Azul fell-awen a leḥbab, merḥba yes-wen. Aql-i ass-agi uɣaleɣ-d dans le but ad wen-d-ssekneɣ yiwet lɛada xeddmen-tt Leqbayel en général, imɣaren, wigad meqqren. Lmeɛna-s, ma twalim amɣar neɣ argaz yexdem lwerq n nneɛneɛ neɣ lwerq n tmejja, akka f umeẓẓuɣ-is, d-nhedder f igad n zik, bien sûr. Lmeɛna-s, argaz-agi yesɛa yessi-s, tilmeẓyin wwḍent, ssawḍent i wakken ad zewǧent. Alors, c'est un code gar medden, xaṭer nitni ad ttwalin yiwen ma yenced s yelli-s neɣ yenna-yas ad k-fkeɣ yelli, am akken iḍlar, am akken ur iban d acu i yexdem, am akken i yelli-s-nni tesɛa les défauts, netta au contraire, xaṭi. Yelha di ddunit-ik, di tudert-ik, ma textareḍ argaz n lɛali i yelli-k, axxam n lɛali i yelli-k, d kečč kan i d argaz. D kečč kan i d argaz, ma temmuteḍ, teǧǧiḍ-d yelli-k, tezweǧ, thenna, terbeḥ. Alors, xeddmen leḥcic-agi, imɣan-agi exprès, bac ad ak-d-inin aql-aɣ. Alors, ad ak-d-inin aql-aɣ nesɛa tullas deg uxxam, a win yebɣan ad yezweǧ, ad aɣ-d-iqsed. Tura xeddmen wiyaḍ lɛedda-agi pour une plante neɣ imɣi yesɛan rriḥa yelhan, mais mačči dans ce sens, wiyaḍ xeddmen-tt ur ẓran ara, c'est dans le but ad sqerben rriḥa n yimɣi-nni neɣ ujeǧǧig-nni s anzaren-nsen kan. Hatah, aya, qqimet di lehna.